सर, डॉक्टर ही नहीं मिल रहा है यार, आखा गांव में। डॉक्टर या क्या है यार? डॉक्टर ही क्या, प्रोफेशनल डॉक्टर बन जाए कोई। वो तो ढांडा डॉक्टर मले क्या आके? हाँ, क्या है भें? यार, एक ही भें। कई खर अर बके खवाड़ी नी राखे यार। कई शरीर कर राख्यो यार, हैं? ये केरी बात कर रहा थे? अणरी बात करा यार, एक ही भें यार, ये देखो ना थां। हाँ, मूं अणी भें रीज कई रो कि कई खर अर बके खवाड़ी नी राखे यार। कई शरीर कर राख्यो यार, हुका ना हटा राख्यो ये बिल्कुल है। इने खर यार कंप्लीट खाई री, खावा में कोई दिक्कत नी अणरे। अच्छा। बोलो, समस्या कई है? समस्या यूं है कि मतलब पहला बढ़िया थी यार। खर साला देनी। खर में रुकावट नहीं आवा देनी। या कंजूसी बिल्कुल करो मत। दो टेम छोड़ो, तीन टेम खर साला दो कई। थोड़ो शरीर हरीर मजबूत होएगा यार, नहीं? कई बात कर रहा थे, कण की बात करा लग गया? नहीं, नहीं, मूं अणी भें री बात करूं कई। ने बात भी भें री कई रो ना भाई साहब ने, कि कई थोड़ो ध्यान राख्या करो। छोटा भाई री जिम्मेदारी थोड़ी है कई भें ने अवेरनी। आपणे घर परिवार में रह रहा, दूध आप भी खाई रहा, तो थोड़ो ध्यान थे भी राख्या करो कई भें रो। अरे यार भाई साहब, मूं मोटो हूँ यार। थे मोटा भाई हो? हाँ, अभी छोटो है। यो छोटो भाई है। हवरियो भगवान यो छोटो है। यो बड़ो वे तो कण के खा जातो। मतलब? मूं कई रो, अच्छो शरीर बणा राख्यो पहलवान को, बढ़िया, शाबाश। हाँ, तो कई समस्या है, मेरे कई समस्या है? थे वणने छोड़ दो पहला, वणने पूछ जो। समस्या मूं अतरो तो बताई री, न वेराड़ी ध्यान दई रहा। छे बिल्कुल लई बता। थोड़ी थोड़ी। हाँ। समस्या यूं है री कि भें 5 लीटर दूध दे रही। 5 लीटर दूध दई री, ने आदमी समस्या कई रहा है? 5 लीटर दूध दई री, ने आदमी कई रहा समस्या है। मारा तीन ढांडा मली ने भी 5 लीटर दूध नी दई रहा है। और कई साई रो यार थाने? अणी भें ने पकड़ी ने काम करो, निसोड़ लो यूं, भाई। यूं निसोड़ लो यूं, तो थोड़ो घणो और दूध निकल जाए। तो ये बात तो हुण लो यार पूरी यार। बोलो। पहला देखते ही बोलिया जाई रहा। 5 लीटर दूध दई रही थी या पहला। ओ। अबे यार 2 लीटर पे आईगी। घणो शेयर गिर गयो। मतलब? मतलब घणो दूध, घणो यो नीचे चली गयो यार। अतरो मार्केट नीचे थोड़ी जा, मतलब दूध नीचे थोड़ी जा कई। तो वो तो मूं कई रहो कि 2 लीटर दूध पे का आईगी, वो प्रॉब्लम बताओ मने, अण में बीमारी देखो, बीमारी क्या हुई? बीमारी पकड़ में आई है हमू। कई? हमू नजर आई री बीमारी। देखो नी यार, थाणी भें ने, कतरी कारी पड़ी गई बिचारी, के तड़का में बांधो के? थोड़ो ध्यान राख्या करो अणरो। हाँ, पसे दूध कम नी देगा तो कई करेगा। मतलब, थे कसी डिग्री करी ने डॉक्टर बनिया? हैं? RSCIT, खैर वो तो कंप्यूटर कोर्स है। हाँ, डिग्री तो मैं कर राखी है, तो घणा ऊंचा लेवल। भें रो कलर भी मालूम कोनी यार। कारा कलर री भें लादेगा, तो धोरी भें लादेगा कई। धोरी भी लादे भें। अरे यार, मैं डॉक्टरी कर राखी, मने मालूम है। धोरी, पीरी, नीली, आसमानी, बैंगनी, पिंक, सब तरह री भेंसा लादे। मैं डिग्री में सब तरह री भण राखी कई। ये अणने देखी ना लागी रो के धोरी भें थी पेला। देखो ना, बाल कतरा धोरा धोरा बाल आई गया। तेल कसो नाको अणरे? खोपरा तेल नाको नी, शांति आंवला नाक्या करो, मार का बाल हो जाएगा, एकदम हैंडसम हो जाएगा। तेल तो देखो, पेला की तेल वेचता कई? ऐसो कोई बस स्टैंड पे भी टेम्पू लगान वेचे मालिश करवा रो तेल। हाँ, ऐसो कई सिस्टम नहीं थो पेला यार। तो तेल रो का कई रहा थां जी, जहाँ मेन समस्या वा, भें में कई दिक्कत है, वा देखो नी, बाल री समस्या बता रहा यार थे। अरे, बाल थी भी घणो फर्क पड़े। बाल तो रिश्तेदार का धाए गली में जाना, अणी भें रो को कसरू काट रहे थे। अच्छा। लो देखो यार, थे बीमारी देखो अणरी। हाँ। अरे, शारीरिक बीमारी नहीं, मानसिक बीमारी है। मानसिक बीमारी है के? मने लागी रो मानसिक है। यो सब मानसिक तनाव री वजह थी वे। घर में कलेश वे नी, अपना पराया में लड़ाई वे नी, कलेश वे नी, वणरी वजह थी भी घणो फर्क पड़े गणेश भाई। कई? नहीं, नहीं, ढांडा रो कशो कलेश यार। घर में तीन चार ढांडा वे तो मान्या जा कि लड़ी वड़ी जा। एकली तो भें, अणरे कशो कलेश वई रो। अणरी थोड़ी कई रो मूं कई। मूं थाणी कई रो। कई शरीर कर राख्यो थां? ये देखो आंखां नीचे कारा कारा वया। अतरो घर में कलेश वे तो ध्यान नी देणो कलेश पे। यो थाणो भाई और एक नंबर पोषण लई रह्यो, देखो नी, यो नो टेंशन आदमी देखी रो हूं। अच्छा, वण पे ध्यान का दे रहा यार, भें पे ध्यान दो नी, ईरी बीमारी बताई रा नी, थे घर गरस्ती में घुसी रहा है। मूं मेन राह थी भटकी गयो तो। रुको। हाँ, अब मूं अतरो थाने बताऊं। एक ट्यूब दूंगा। वणी ट्यूब ने आंखां नीचे लगाया कर जो थां, ने एक टेबलेट दूंगा, ये खाया कर जो। थोड़ो शरीर हेरी वणी जा, मुंडो थोड़ो अच्छो हो जाएगा, कई तो बके हो जाओ कंप्लीट। मारे? हाँ। थे मने का बताई रहा थे? थे ढांडा डॉक्टर हो के मनकां डॉक्टर हो, यूं बताओ मने पेला। डॉक्टर तो मूं मनकां रोज थो। पसे कई मैं काम अच्छो करियो नी, तो मारो प्रमोशन वयो। तो मने ढांडा डॉक्टर बणाई दो कई। प्रमोशन ये तो, अरे यार, थे मारो दिमाग खराब मत करो थे। थे बीमारी देख लो यार, अणी भैंस री। बस, अब मूं सब कर लूंगा। मैं आइयो, टेंशन लेवा जरूरत कोनी। ये तो टेंशन वई री यहाँ। मारे तो कोनी के? नहीं, मारे देखो यार, तम मेरे ताई देखो नहीं, अणरे बके करी रा यार। बीमारी आई है यार पकड़ में यार। आईगी समस्या पकड़ में। ये देखो नी यार, यो अणरे स्तन हुजी गयो, यो कई यार, आगे पूरो स्तन हुजी गयो अणरे। स्तन यहाँ पासे रह गयो, वहाँ आगे कशो स्तन रह गयो रे। तो यो कई है जदी? यो कई थाने कई मालम नी है कई? मने मालम कोनी यार, यो कई आइटम है। तो मने कई मालम है, जदी कई जनावर में कई है यो? वो तो कई रूं, घणी तरह री बीमारी फैल री। अबे यो आगे कण कई वई गयो? अब अणरो शरीर में काम कई है, हुनो लटकी रह्यो, कई भें तो गुलाई गयो, हुनो, यो शोभा बगड़ी गई सब। तो थां यो देखी रहा कि कई बीमारी होई री अण में। बीमारी होई री, मैं सब तरह री जांच करनी पड़ेगा। खाली दूध री बीमारी थोड़ी चेक करांगा, दूसरी कैंसर की बीमारी वेगा तो, टाइफाइड वेगा तो, कैंसर? हाड़ बुखार वेगा तो, थोड़ा सब ध्यान रखना पड़े। ये बीमारी सब मनकां में लादे यार। कशो डॉक्टर लगवाई गयो यार, पकड़ी ने आज। मलीगी बीमारी, मली। आई है बीमारी पकड़ में मारे। कई? बीमारी पकड़ में आई है। या जो भें ग्याबण है थाणे? हैं? ग्याबण है भें? भाई, भें अता थट क्या, ग्याबण वई? हाल तो 1.5 महीनो होयो इने ब्याया यार। 1.5 महीनो जो? हाल तो 1.5 महीनो होयो खाली। तो पेट कई ते फूकी रो अणरे? पेट तो यार चारो खादो होएगा तो फूकी रो। वण ती कई लेणो देणो आपणे। अच्छा, हाँ, मूं तो कई रो अतरो मोटो पेट कई तरे। ये तो थोड़ी वेगी। मतलब तो पेट देखी ने कई रहा था कि आपण यूं कई। उस तो? भैंसा कई बोकड़ी यार की लागेगा कि टिनगार की। थोड़ो घणो शरीर लादे कन भैंस रो। ये बात भी सही है। तो थाने मेन समस्या नी आई री है पकड़ में, तो रवाना हो जाओ। नी, रुको, आई है मने। तो देखो नी यार सर। सब तनतनाट कर। मूं, एक काम करो, खोपड़ी बेटा। खराब करा। दाद भाई, बेटा, दाद भाई, हाँ, एक काम करो। अठा ती बाल्टी मंगाओ पाणी री। पाणी पन ला, पाणी बाल्टी पन ला। पाणी री बाल्टी मंगाओ, मूं अबार तनतनाट कर दूं, थाणी भें उठीन भागती नी, नी जाए, ये सब थोड़ा थोड़ा कई नी जा रहा, सब, सब। तो देखो समस्या कई वई री यार, थट फटाफट मेन काम है, वो तो करी नी रहा, फालतू वातां कर रहा थे। ला भाई, दाद भाई। कई काढूं, इनमें थी कई काढूं? बोलो। कई नी करूं? अरे, इनमें थी कई काढणो, लगाई दो यार, इनमें कई सीधा है, जमान कई कोनी, देखो। चल, उबा रो 2 मिनट। ए यार, कई परेशान करी। हेलो। क्यों रे? क्या चल गया डॉक्टर साहब, क्या चल गया? हाँ, ले आऊंगा, दूध ले आऊंगा यार, डेयरी पे ले आऊंगा। ये देखिए अभी है। ठीक है, दूध री थैली ले आऊंगा और खाटी छा भी ले आऊंगा, टेंशन मत ले, खाटी छा मैं लाऊंगा। अबे घी तो काले लाया था। ठीक है। कई कर रहे हो? हाँ? यो कई कर रहे हो थे? अरे, यो घर ती फोन है यार। दूध रा फोड़ा। अरे, हसी। दूध रा फोड़ा के पड़े, थाणे भें दई री नी दूध। थाने बंदी कर लो यार, मारे दूध री यार। घणी समस्या आई री यार। 2 लीटर दूध में क्या आखा गाम ने दूध दूंगा के यार, कसी बात कर रहा है यार? हाँ, ये रुको। बीमारी देखता देखता ये फोन पे बात करवा लग गया थां। हुणी लो, ठीक है, वा मूं घर आइन बात करूँ। हाँ, कई समस्या भाई री? समस्या नी, अबे थे खोपड़ी खराब मत करो, चुपचाप बीमारी देखी थां, और देख लो, नी तो रवाना हो जाओ थां। अबे मन कोई दादा हाँ, डबई लो। हाँ, हाँ, रुको गणेश भाई। चलो यार, ध्यान। समस्या पकड़ी नी गणेश भाई। अणकी तो कई बीमारी मारे पकड़ में नी आ री यार। हैं? दूध कम कैसे पड़ जाए यार, ये तो कई बात वे गई यार। मतलब कई ठिकाणो पड़ो थां। मारी अम्मा ती बाण हो। ले, लई जाओ, रवानो। का? सुमित, रवानो कर, धकल, धकल ने बाण कर दो। रुको, रुको, अरे। मूं कई है कि मारे, मूं सब पशु रो पशु चिकित्सक हूँ। तो मारे कई एक बोकड़ी वारो चैप्टर भण्यो हाल। बोकड़ी रो कई तो इलाज करनो कंप्लीट हाल। थाणे बोकड़ी लावन मने कई जो, एकू एक रग रग ती वाकफ हूँ मूं कई। ओ ढांडा रो, भें रो पाठ हाल आयो कोनी मने। भें रो पाठ नी आयो। हाँ, खाली बोकड़ी वारो पाठ भणी ने इलाज करवा आई गया। थोड़ो घणो ज्ञान थो, नॉलेज थी थोड़ो घणो। चल। अरे यही मालूम कोनी, भें कशी वे, धोरी वे, कारी वे, रवाना कर रे, डॉक्टर का। अरे, चल। मारी बात सुनो, कई। जा रवाना होई जा, उठ, उठ। खर अगर टेम टेम रवाना हो जाओ, उठ। पाँच पाँच टेम खर दो, कई।